Oke, oke. Oke, oke, oke. Ready? Come! Two! Come on! One, two, three. One, two, three. Ayo, ayo! Ayo, ayo! Apa ya? One, two, three. Aki maka. Hinka kami to to ko romi ko aki maka. One, two, three. Anu kago, yaya versus wala ki kago ba, rosa kago ba, rosa kago. Ani wani tegi ba, rosa kago. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three.